Jiu ta shin ayns Mannin veg veen, yn çheer ta sleih quaagh cummal ayn, sleih quaagh as ta bee quaagh oc. She Manannan ree yn ellan shoh, as eer dy vel eh tarroogh agglagh, ta foast traa echey son coagyrey. T'eh coagyrey bee tradishoonagh lesh troar Vanninagh. Shynney lesh Finn coagyrey lesh lossreeyn, as t'eh coontey ram jeh broit. Cha nel eh ass Mannin as myr shen ta'n bee oc beggan exotic. Share lesh yn Fenodyree bee cadjin agh t'eh beggan faitagh coagyrey, agh foddee eh foast jannoo bee yindyssagh voish troar dree. Ta'n Buggane gra nagh vel peiagh erbee rieau er n'accan mychione yn vee echey, agh s'liklee dy vel shen er coontey jeh'n ambee echey, as cha nel eh lesh red erbee bentyn da'n vee echey. Ansherbee, nee mayd feddyn magh ayns tammylt. Nish she ellan pishagagh Mannin, as er coontey jeh shoh cha nel sleih lowit jannoo ymmyd jeh pishagys as ad coagyrey. Adsyn nee yn obbyr as shen eh. Nee Finn goaill toshiaght. Farl, cre shen? Broit, foddee peiagh erbee jannoo shen. Cha nel mee coontey monney jeh shen, agh hee mayd. She Finn nee goaill toshiaght, ta shin ayns shoh son yn feailley, agh cre ren eh er nyn son? Shoh farl yindyssagh, as broit braew jeant voish my oijys hene lesh troar Vanninagh. Agh c'red ta'n sleih elley coontey jeh'n bee Finn, as kys nee ad votal? Well, cha row mee jerkal monney, agh v'eh feer vie. Veagh eh er ve ny share lesh beggan pishagys, agh v'eh mie liooar. Cha row mee coontey monney jeh, beggan foostyragh, agh thie braew t'ayn. 7. C'red va sleih elley coontey jeh'n vee? 7 voish Finn. Smooinee Manannan dy row eh braew as hug eh 8. Ghow Buggane soylley jeh'n vee, as eh gee feer tappee, agh cha dug eh agh 4, ooilley cooidjagh ta shen 19. Spollagyn, caashey as awree, agh boghtynid. Cha nel shen doillee. Gyn dooyt erbee, shoh yn boayl sloo va shin rieau ayn son Tar Ee Marym. Well, ta dy chooilley pheiagh gee, s'liklee nagh vel eh ro olk. Myr smooinee mee, boayl agglagh, coagyrey agglagh as bee agglagh, s'liklee nagh noddym scapail rish tammylt. Ta shen mie liooar lurg oie liauyr magh er y jough, agh cha nel ec toshiaght yn oie, as gyn dooyt cha nee haute cuisine t'ayn, as yn boayl hene, boghtynid. She jeeaghyn er y Vuggane prowal soie sheese va'n red share. 5, as shen eh. Gow my leshtal, Finn. Ren bee as feailley neu-sophisticated Fenodyree jannoo dy mie ny dyn? 5 voish Finn, shen ooilley, as 6 voish Manannan, as eh gennaghtyn trimshagh son yn dooinney, agh 2 voish Buggane, scammyltagh.